ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܣܒܪܐ ܝܘܚ ܡܢ ܐܠܗܐ ܒܒܐ ܕܪ̈ܚܡܐ ܕܗܘܝܬܘܢ ܓܘ ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ، ܢܛܝܪ̈ܐ ܒܡܪܚܡܢܘܬܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܘܬܚܘܬ ܓܘܠܦܢ̈ܗ ܡܠܝ̈ܐ ܡܢ ܚܢܢܐ ܘܚܘܒܐ ܘܫܠܡܐ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܕܡܢܕܪܫ ܥܡܘܟܘܢ ܝܘܢ ܓܘ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ ܕܒܗܪܐ، ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܡܦܪܣܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܝܥܢܝ Light from the East. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟܘܢ ܒܘܬ ܡܠܘܐܐ ܚܕܬܐ ܕܝܠܗ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܟܡܝܠܘܬܐ ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܚܠܡܬܟܪ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܫܚܬܐ ܝܠܗ ܠܚܠܡܬܟܪ ܩܕܡܝܬܐ ܒܢܐ ܠܚܝܘܬܐ ܓܘܢܐܝܬ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܠܐ ܓܒܝ ܡܢ ܟܬܘ̈ܐ ܬܝܢ̈ܐ، ܘܐܘܦ ܠܐ ܡܢ ܣܢܝܐ ܩܛܦܝ ܥܢܒ̈ܐ. ܠܘܩܐ 6، ܓܪܓܐ ܕ44. ܐܝܡܢ ܕܡܪܓܢܝܬܐ ܕܚܠܡܬܟܪ ܕܟܝܬܐ ܝܠܗ، ܘܚܝܘܬܐ ܓܘܢܐܝܬ ܨܦܝܬܐ ܝܠܗ، ܗܝܓܗ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܡܚܕܝܢ̈ܐ ܕܒܬ ܦܨܚܝ ܒܝܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܐ. ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܕܪܒܐ ܡܢ ܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܗܘܢ ܠܪܚܛܐ ܓܘ ܡܝܕܢ̈ܐ ܕܬܫܡܫܬܐ، ܟܐ ܒܥܝ ܕܒܢܝ ܒܓܠܕܘܬܐ ܘܒܟܠ ܗܣܢܝܘܬܐ ܒܘܪ̈ܓܐ ܪ̈ܡܐ ܕܠܐ ܒܬ ܝܗܒܝ ܥܡ ܓܢܝܗܝ، ܘܒܚܙܝܐ ܚܪܓܠܝܓܐ ܐܢ ܐܝܬ ܠܗ ܠܬܡܡܬܗ. ܩܪܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܠܘܩܐ ܩܦܠܐܘܢ 14، ܓܪܓܐ ܕ28. ܟܠ ܛܢܢܐ ܘܩܝܪܐ ܓܘ ܬܫܡܫܬܐ ܡܫܘܬܐܣܐ ܝܠܗ ܥܠ ܡܠܝܬܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܘܡܢ ܫܦܩܬ ܘܚܟܡܬܐ ܐܠܗܝܬܐ. ܘܗܕܟܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܚܙܝܬܐ ܟܡܝܠܘܬܐ. ܟܠ ܣܓܕܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܟܡܝܠ ܕܡܩܪܘܒܠܗ ܟܗܢܐ ܓܘ ܚܝܘܬܗ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܪܘܚܗ ܒܣܓܕܐ، ܥܝܢܬܗ ܒܚܙܝܐ ܒܕܟܝܘܬܐ، ܢܬܝܬܗ ܒܫܡܥܐ ܒܬܡܝܙܘܬܐ، ܣܦܬܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܙܗܝܘܬܐ، ܠܒܗ ܒܚܕܝܐ، ܪܚܫܗ ܒܪܬܚܐ ܒܘܬ ܐܠܗܐ، ܐܩܠܬ̈ܗ ܡܚܠܘܢܐ ܠܓܘܓܐ ܠܡܫܚܕܬܐ، ܘܐܝܕܬ̈ܗ ܡܘܪܡܐ ܠܥܠܠ ܓܘ ܛܠܒܐ ܘܦܪܦܠܬܐ. ܟܐ ܓܠܛܚ ܐܝܡܢ ܕܟܐ ܚܫܒܚ ܕܡܨܚ ܠܩܢܝܐ ܚܠܥܬ̈ܐ ܕܪܘܚܐ ܕܠܐ ܨܘܡܐ ܘܨܠܘܬܐ. ܚܠܡܬܟܪ ܟܐ ܛܥܢ ܠܨܠܝܒܐ ܘܟܐ ܐܙܠ ܥܡ ܡܪܢ ܠܓܓܘܠܬܐ، ܘܟܐ ܩܒܠ ܪܒܐ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܒܘܬ ܡܪܢ ܘܒܘܬ ܚܘܒܐ ܕܒܢܘܢ̈ܗ، ܩܕ ܡܢܗ ܩܛܦܝ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܚܘܒܐ ܟܡܝܠ. ܚܠܡܬܟܪ ܐܢ ܒܥܐ ܗܘܐ ܟܡܝܠ ܓܘ ܬܫܡܫܬܗ، ܓܪܓ ܗܘܐ ܙܝܪܢܓ ܐܝܟ ܐܪܝܐ ܕܦܠܛ ܡܢ ܫܒܛܐ ܕܝܗܘܕܐ. ܓܪܓ ܗܘܐ ܚܝܠܢܐ ܐܝܟ ܓܕܥܘܢ ܓܢܒܪܐ. ܓܪܓ ܗܘܐ ܟܐܢܐ ܐܝܟ ܢܘܪܐ ܕܟܐ ܡܨܦܝܐ ܠܕܗܒܐ، ܘܓܪܓ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܐܝܟ ܡܫܝܚܐ ܫܠܝܐ ܘܒܣܝܡܐ. ܘܟܠܢܐܝܬ ܓܢܗ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܒܐܣܩܐ ܡܢ ܒܪܝܐ ܐܝܟ ܣܬܘܢܐ ܕܬܢܢܐ، ܬܘܢܬܢܬܐ ܡܘܪܐ ܘܠܒܘܢܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܕܩܬܐ ܕܬܓܪ. ܬܫܒܚܬ ܬܫܒܚܬܐ، ܩܦܠܐܘܢ 3، ܓܪܓܐ ܕ6. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܥܕܬܐ ܟܐ ܒܥܝܐ ܕܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܕܗܘܝ ܟܡܝܠ ܓܘ ܫܦܩܬ ܘܕܟܝܘܬܐ، ܓܪܘܣܝ ܓܘ ܟܠ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܠܝܚܐ: ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܢܘܟܘܢ ܥܩܠܕܪ ܘܬܘܠܡܐ؟ ܡܚܙܐ ܦܘܠܚܢܗ ܡܢ ܚܕܪ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܒܥܩܠܕܪܘܬܐ ܡܟܝܟܬܐ. ܝܥܩܘܒ ܩܦܠܐܘܢ 3، ܓܪܓܐ ܕ13. ܚܠܡܬܟܪ ܟܡܝܠ ܓܪܓ ܚܝܐ ܥܡ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܓܪܓ ܫܘܬܦ ܓܘ ܚܕܘܬܗ ܘܓܘ ܚܫܗܝ. ܟܐ ܚܝܐ ܓܘ ܟܠܝܗܝ ܐܗܘܠܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܐ. ܟܐ ܡܪܥܐ ܒܥܓܙܝܬܗ ܘܟܐ ܦܨܚ ܓܘ ܚܕܘܬܗ، ܩܕ ܡܨܐ ܕܐܡܪ: ܡܢܝ ܝܠܗ ܙܒܘܢ ܘܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܙܒܘܢ؟ ܡܢܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܟܦܪܐ ܘܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܩܝܕܐ؟ ܬܪܝ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 11، ܓܪܓܐ ܕ29. ܗܘܢܐ ܕܟܗܢܐ ܡܢܐ ܝܠܗ ܟܡܝܠ ܡܗܘܕܪܐ ܒܝܕ ܡܪܝܐ، ܩܕ ܡܠܐ ܠܗ ܒܘܫܝܘܬܐ ܕܝܕܥܬܐ ܘܚܟܡܬܐ، ܩܕ ܝܕܥ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܝܘܪܟܐ ܘܦܬܝܘܬܐ ܘܥܘܡܩܐ ܘܪܡܘܬܐ، ܘܩܕ ܝܕܥ ܠܚܘܒܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܘܗܘܐ ܙܗܝܪܐ ܥܠ ܬܠܡܕܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܐ. ܗܘܐ ܐܝܟ ܕܒܘܪܝܬܐ ܕܟܐ ܫܩܠܐ ܡܢ ܟܠ ܘܪܕܐ ܘܫܘܫܢܐ ܛܠܐ ܕܗܒܒ̈ܐ، ܝܥܢܝ رحيق الزهرة، ܩܕ ܒܢܘܢ̈ܐ ܫܩܠܝ ܡܢܗ ܠܕܘܫܐ ܘܟܟܪܝܬܐ. ܘܩܕ ܦܐܫ ܡܘܕܡܝܐ ܒܡܪܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܒܘܬ ܕܝܗ ܦܝܫܠܗ ܐܡܝܪܬܐ: ܫܡܟܘ ܚܠܝܐ ܘܟܠܗ ܫܘܒܬܐ. ܬܫܒܚܬ ܬܫܒܚܬܐ، ܩܦܠܐܘܢ 5، ܓܪܓܐ ܕ16. ܐܢ ܚܕ ܚܠܡܬܟܪ ܠܝܬ ܓܘܗ ܪܘܚܢܝܘܬܐ، ܐܘܢ ܒܬ ܙܪܥ ܡܟܣܠܢܘܬܐ ܓܘ ܡܪܥܝܬܐ. ܘܟܗܢܐ ܟܡܝܠ ܓܪܓ ܚܝܐ ܥܕܬܐ ܓܘܗ، ܘܠܐ ܗܘ ܚܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܡܝܩܪ ܠܟܠܝܗܝ ܕܪ̈ܓܐ ܕܥܕܬܐ. ܠܐ ܦܪܫ ܒܝܠ ܙܥܘܪܐ ܘܓܘܪܐ، ܐܠܐ ܚܘܒܐ ܕܓܘ ܠܒܗ ܗܘܐ ܩܐ ܟܠ ܚܕ. ܡܪܢ ܓܘ ܚܝܘܬܗ ܠܐ ܦܪܫ ܠܗ ܒܝܠ ܬܓܡ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܡܝܘܩܪܗ ܘܡܘܩܪܒ ܠܗ ܚܠܡܬ. ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܚܠܡܬ ܩܐ ܒܟܬܐ ܫܡܪܝܬܐ، ܩܐ ܢܝܩܕܝܡܘܣ، ܩܐ ܙܟܝ ܕܡܓܟܝ، ܩܐ ܓܒܪܐ ܥܬܝܪܐ، ܩܐ ܒܟܬܐ ܟܢܥܢܝܬܐ، ܩܐ ܓܒܪܐ ܣܩܛ، ܩܐ ܡܓܪܝܢܬܐ ܕܕܡܐ، ܘܐܘܦ ܩܐ ܓܠܠܝ ܕܡܢ ܝܡܝܢܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܚܫܚܬܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܕܟܗܢܐ ܐܚܟܝ ܡܠܦ ܘܡܟܪܙ، ܐܠܐ ܓܪܓ ܚܝܐ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܘܡܐܝܬ. ܣܒܒ ܡܠܦܬܐ ܘܡܟܪܙܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܠܝܢ̈ܐ، ܘܡܗܕܪܬܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܩܐ ܦܘܪܩܢܐ ܠܐ ܐܬܝܐ ܡܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܒܝܪܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܠܝܚܐ: ܐܢ ܟܘܣܝܬܐ ܝܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܢ، ܒܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܬܠܩܐ ܟܘܣܝܬܐ ܝܠܗ. ܬܪܝ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 4 ܓܪܓܐ 3. ܓܘ ܟܠܝܗܝ ܚܠܡܬܐ ܕܥܕܬܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܢܝܫܐ ܩܕܡܝܐ ܦܘܪܩܢܐ ܕܓܢܬ̈ܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܥܕܬܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܠܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܚܟܝܡ̈ܐ، ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܕܗܘܐ ܠܗܘܢ ܪܥܝܢܐ ܪܘܚܢܝܐ، ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܟܝܡܘܬܐ ܥܡܘܩܬܐ، ܩܕ ܠܐ ܢܛܪܝ ܘܬܠܩܝ ܘܪ̈ܩܐ، ܘܬܠܩܝ ܘܐܙܠܝ ܢܝܫ̈ܐ، ܘܦܝܫܝ ܛܡܝܪ̈ܐ ܫܪܝܪܘܝܬ̈ܐ ܪ̈ܘܚܢܝܐ، ܘܒܠܓܚ ܐܚܟܝ ܒܣܩܠܐ ܒܪܝܐ ܘܡܢܫܝܚ ܠܓܢܬ̈ܐ. ܐܝܡܢ ܕܡܘܕܥ ܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܘܬ ܬܫܡܫܬܐ ܕܓܢܗ ܘܒܘܬ ܪܒܐ ܟܟܚ̈ܐ ܕܩܘܒܠܐ ܠܗ، ܡܘܕܟܪܗ ܠܚܠܛܐ ܕܚܡ ܝܘܡܝܬܐ ܕܟܐ ܡܩܪܘܒܐ ܠܗ ܓܘ ܬܫܡܫܬܗ، ܘܐܡܝܪܗ: ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܒܕܪ، ܚܠܨܬܐ ܕܥܠܝ ܟܠ ܝܘܡ، ܚܡܝ ܕܥܠ ܟܠܝܗܝ ܥܕܬ̈ܐ. ܬܪܝ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ 11 ܓܪܓܐ ܕ28. ܘܥܡ ܟܠܝܗܝ ܐܢܐ ܝܘܩܪ̈ܐ ܕܫܩܝܠܐ ܠܗ، ܐܗܐ ܫܠܝܚܐ ܓܢܒܪܐ ܠܐ ܡܛܘܪܛܡ ܠܗ ܘܠܐ ܥܪܩ ܠܗ ܡܢ ܬܫܡܫܬܐ، ܐܠܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܦܠܚ ܠܗ ܓܘ ܬܫܡܫܬܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܣܒܒ ܐܢܢܩܝ ܡܘܬܒܬܐ ܝܠܗ ܥܠܝ، ܘܝ ܥܠܝ ܐܢ ܠܐ ܡܫܚܕܢ. ܚܕ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 9 ܓܪܓܐ ܕ16. ܘܚܠܡܬܟܪ ܛܢܢܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܕܚܠܡܬܗ ܒܙܝܕܐ ܝܠܗ، ܘܠܐ ܥܠܗ ܕܒܘܫ ܙܘܕܐ ܟܟܚ ܪܘܚܢܐܝܬ، ܩܕ ܫܩܠ ܡܢ ܡܪܝܐ ܙܘܕܐ ܚܕܬܐ ܘܚܝܠܐ ܪܘܚܢܝܐ ܠܣܢܕܗ ܓܘ ܬܫܡܫܬܗ، ܘܩܕ ܡܗܕܪ ܓܢܗ ܠܫܩܠܐ ܡܝܪܬܐ ܕܓܪܘܬܗ. ܟܡܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩ̈ܐ ܠܬܫܡܫܬܐ ܟܡܝܠ، ܕܡܟܡܠ ܠܗ ܚܠܡܬܟܪ ܟܡܝܠ، ܩܕ ܩܢܐ ܐܢܫܐ ܟܡܝܠ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܟܡܝܠ، ܘܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܟܡܝܠ. ܒܣ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܚܘܬܡܐ، ܗܘܝܡܘܢ ܟܡܝܠ̈ܐ ܓܘ ܚܝܘܬܘܟܘܢ ܩܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܠܒܐ ܨܦܝܐ، ܘܒܪܥܝܢܐ ܕܟܝܐ، ܘܒܗܡܙܡܬܐ ܕܦܠܛܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܙܗܝܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ ܕܡܪܢ.